Pamiarsa, pawewehan pasien padem COVID-19 ring Bali ring tanggal 6 Agustus warsa 2022, yening saihang ring rahina sadurungnyane. Rauh mangkin tambis kalih wuku kauningin pawewehan pasien padem ring Bali. Kasus anyar taler kauningin nincap. Wilangan ipun nglangkungin ring rahina sadurungnyane kantos 169 diri. Raris pasien kenak taler maweweh penyatusan diri. Anut saking data Satgas Penanganan COVID-19 Bali, pawewehan kasus wenten 169 diri, dadosnyane wilangan kumulatif ipun ring Bali langkungan 160 talian diri. Selehin saking data, WNA nguningayang pawewehan dasan diri. Wenten 14 WNA sane kajantenang COVID-19, yening saihang ring rahina sadurungnyane kantos 12 diri. Malih 155 diri rauh saking WNI. Inggihan sane madue KTP Bali 99 diri, KTP Dura Bali 20 diri, kasus Dura Bali wenten 60 diri. Pinih akeh rauh saking Badung, inggih punika 48 diri, raris Denpasar wenten 41 kasus, miwah Karangasem antuk 16 diri. Asapunika taler kasus anyar taler maweweh saking Bangli miwah Buleleng antuk suang-suang 15 diri, Gianyar 11 diri, Tabanan sia diri, Jembrana miwah Klungkung antuk suang-suang pitung diri. Selanturnyane, pasien kenak taler kauningin wenten 153 diri. Pinih akeh rauh saking Denpasar antuk 42 diri. Badung 29 diri, Gianyar 18 diri, Buleleng 16 diri, Tabanan 10 diri, Klungkung kutus diri, Karangasem pitung diri, Jembrana tigang diri miwah Bangli kalih diri. Selanturnyane pasien padem wenten petang diri, sane rauh saking tetiga kabupaten, inggih punika Buleleng kalih diri, Bangli miwah Badung suang-suang wantah adiri. Indik kasus aktif taler kauningin langkungan siu tali diri. Diah Dewi, Bali Post.